Pronto, irmão, né? Aguenta mais, braba. Aguenta mais, braba, vai. Si'a pra hina, si'a mararé. Aluguel, mano. Uiwede, uiwede. E, mani si. Wete wa si. Ya vi. Sawörö'wa hã, wapté, dadzé hã, ĩmorĩ tai na 're, ĩnotai na 're, dati ĩdanho, danho te hã, ta hã te ãma wapté wa, ta we dasi ubumro wa, hã ya we sô simo ora wa, sô simo ora wa. Duré marĩ sa'ẽne hã, semana hã, ĩhöimana hã, tahawa dasi pese te tihöiba, dasi pese na wa, tahawa ĩ're ĩdzabre. Ãma 're wasi ba 'ra mono, ĩ're wahöimana dza'ra mono. Ãne, tahawa su'u hã semana. Romhuri amo ya wapté hã, ta marĩ ya te uptabi tô. Ãhã, uiwede sirire di, ãne di sa'ẽne, sa'ẽne. Ãne wa ma rowasu'u te. Ãne, ãhã taha wapté hã, ãne te marĩ rewa ya ti te. De tô ure hã marĩ sa ti wa te hã. Ãne, wẽ na, wẽ na. Aiwa, asi marĩ asi po mo, aiwa, aiwa. Rowẽ na, ĩro mo himeno mono da, rowẽ na asi da wa mono da. Ãne wa ma rowasu'u. Ãhãta wa tô dzé, ãhãta wa te hã, niha, religião. Ãne wa ma rowasu'u te, wa ma rowasu'u te, ãhã rowasu'u wa, ãhã rowasu'u wa, ĩ're tari hã, we ĩ're ĩne wa, wasiré wa. Ãne wa ma rowasu'u te. Ãhã. Ĩsi hö u, marte wa we 're ma hã, da tô. Ni'wa si si tô, daro amo u babai ne, ni'wa ti me, da tô me nhere, ti'a da si hã tô, tiro ma si hã tô. Wa baya te uptabi di. Ãne tô, ãhã na, niha u, tô we te hã, da tô uiwede, wapté te höimana ni, daro te, daro te mo di, dawa'wa ĩro, dawa'wa ĩro ma tô ro ni, ãne wa ma rowasu'u te, ãne wa ma rowasu'u te.